Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ndui keu ze 21 ke tingkum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme kua gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka durailangbe tew ze RBI Bankme ne sa ze chunage state governmentme ramme subsidy expenditure tew ze bambe lam ge penui lungsui kahereube ze salia chang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna ting ge election wang dezaine government tei ze bamme ramme zai chirmuk che penui ne government tei ra ba hanggene anui gume publicme hangge ngkau kumi pe gu subsidy kecham kechambe state governmentme ramme free gene peipeibe ze aize Indiaram kedei gu economy du ze tew keleu dau duibe lei ze RBIme ne sa de lei. Pelam zane chuna ting ge election ge ze free electric, loan maaf tew ra zai ngkau kumi kechak rangkâng pe keu nsangne pei ra aibe ramme ze lokat hangane mâ du mak ra gum gu kane leuse du aize pei hang zai tew hang tew hang dezaine Indiaram kedei gu economy du ze tew keleu dau duibe lei ze RBIme ne ning hereu ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge herarit kesiabe, coronavirus herarit kesiabe, tettibe tingkum 2019 kum ge wang lube chângge ziemmena kekieme kechak rangkâng ze saving tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe penui saving tew ra ba hanggene 62 percent sone du kieme chuna SIP ge ze invest tew ze lamui lei ze cheu ze chirmuk che Bank Bazaar Moneymood report gene chipabe chunage 47 percent sone du kieme penui invest tew gai lu ze profit lu tew ra ba hanggene invest tew zai 44 percentme penui gu lifestyle helei ra ba hanggene tew zai chirmuk che ziemmena kekieme teki ra hang zai mâ mâ kakeleube wangbe hanggene saving tew ze lamui lei ze sa lei. Delhi ge chunage pollution ki kesang ze bambe kakge ze pe kakge pollution ibe dibe ziegene GRAP 3 benai GRAP 4 hingdie ze Supreme Courtme ne lutuan dibe kau da kane leuse du chuna Delhi ge ze pebâm kekiebe bâm ge AQI 400 sone du kie ze hangchang daibe ziegene chuna Delhi ge ze GRAP 3 nai GRAP 4 hingdie ze du kai zai chirmuk che leisiki ramme ze du online gene chunage tatchu zai ze lamui de lei. Zai Delhi ge chunage pollution ki kesang ze bambe ziegene Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Delhi ge hingbang ndai kie lamei ze sei ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmuk che Delhi ge hingbang ndai kie lamei sei rabe runne mak che Delhi ge wang kakedaibe tingkum 2025 pura petingkum lui ze bomb puak mak ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Cancel tewtuan dibe chang chunage North East ge state kechum hangge centre governmentme ne hingdie teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai centre governmentme ne state kechum North East ge bamme hangge hingdie teleu gaibe ze North East Manipur state, Mizoram zai Nagaland state, aibe state kechum ge ze foreign hela kedei gene teki ra wang mei zai tebeitew wangme du ze gu ra hangge lun mak ku lei ze kacheu de lei. Zai aize aibe state kechum ge gu ra hangge lun mak rabe ze chuna Manipur state ge du zai aibe Nagaland ramme ge du mâ petâu i makpe ramme bambe ziegene zai chirmuk che security lam ge ning tinggeu ze penui ne pin ting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai foreign kedei gene aibe Manipur, Mizoram zai Nagaland ge teki wang mei zai penui ngau gai nei ze aigumbe wangme hanggane penui keraibe ting gene government metai gene permission ze lun tu ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai government metai gene permit ze lun tu mak ti zai nane Manipur, Mizoram, Nagaland ge ze penui du ze gu ra hangge ngau mak ku lei ze sa lei. Helu tâtewbe ge kisan leader tew ze bambepeu pe zi zene Dallewal kacheubepeu hunger strike tew ze chunage pe hangsia kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai ndamai ge du lokat gene pe hangge siawang zai fit ze tewwang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage helu tâtewme gu leader Dallewal kacheubepeu hunger strike tew ze pe hangsia ze bambe kakge Supreme Court, heturambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Punjab gu governmentme du ze rang gai ze aibe Dallewal kacheubepeu du ze pi tinggeu ra hangge state gu zai Punjab state gu responsibility lei ze rang gai de lei ze sa lei. America kedeime ne Pakistan kedeime chunage hereitewbe merua missile peranchibe teleu ze bambe ze chibe de lei ze cheu zai America kedeime ne Pakistan kedeime aibe missile peranchibe kateleube ziegene company kecham kechambe medai du ze ban tewtuan di de lei ze sa lei. Bangladesh kedei ge peting ketiebe gene keleu ze kebuk chi bamme kakge, ndamai ge keleube pa kakdaibe gene mina hang medaime penui keringbe je kakai di zai mina kekieme kahezam de lei ze sa lei. Afghanistan kedei ge gari accident tewbe gene mina hang 44me penui keringbe je ngga gai di de lei ze cheu ze mina 76me kahezam de lei ze sa lei. Zai aize Afghanistan kedei ge pebâm kecham kechamme bam ge accident tewbe gene ge lei ze kacheu de lei. Rajasthan State gu capital Jaipur ge ziemmai tingchuan chat seruk hi ge CNG gas tanker ge ze mi tau patbe gene mina kekieme penui keringbe je ngga gai di zai chuna mina kekieme hezam ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State Jaipur ge aize Ajmer Road ge ze CNG gas ze blast tew de lei ze cheu zai chibe CNG gas blast tewbe tai ge ze petrol pump ze du bam ku lei ze cheu zai chirumak che petai ge gari bam ramme zai factory kat ze du runsia tuan di de lei ze sa lei. Nare kechangbe chibe CNG gas blast tew ze pau patbe gene gari pelane 40 sone du kie ze runsia tuan di de lei ze cheu zai chuna chige mina 11me penui keringbe je kakai di zai mina 13me chuna ge du hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai chibe CNG gas tanker pang patbe gu gari kakereibe peu zane pe pum lui ze runsia tuâ kam di ze pe kechaipum zai pe gu dead body ze du machup ge kai lu ze rei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Mina kekieme ne chime du bam la gu zai mina kekieme namai gene chi rei de lei kacheube kau du bam dau de lei. Namai ndui keu zi 21 mai ze kedeirei ge tingnai mikpui duilangbe mai lei ze kacheu de lei, zai kemuibe ting tielangbe mai lei ze sa lei. Namai ndui keu zi 21 mai tingmui rabe zene kunta 13 ze minute 41 gu lei ze cheu zai tingna hi bam rabe zene kunta 10 ze minute 19 rune gu lei ze sa lei. Zai chirumak che Indiaram kedeime ne UN ge bill teiwang gai ze bamme du ze du pass tew pat dian dibe ziegene namai ndui keu zi World Meditation Day teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai aize UNme ne du permission ze peipat chi gai ndi kau de lei ze cheu zai namai ge World Meditation Day teleu rabe ze kedeirei lui ge namai ne railangbe tew ze ni gu lei ze sa lei. Namai ndui keu zi 21 tingkum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme kua gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei, pi gai ze ngking gai nim ze tuan di de lei.